Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saksikan malam ini, guys, ta' nemmo judul. Ta' nemmo judul, posang, guys. Judul posang, ya, guys. Polè nyarè aktor binè' posang, guys. Nah, mè' bâdâ sè rekomendasikan. Sè noro'a, deh. Aktor binè'. Ca-kanca, ca-kanca, ngèrèng. Sè bâdâ Madhurâ, sè ghi' bisa saperen. Nah, sè bâdâ Sorbhâjâ, pokok biayaèn. Ah, iya, iya. Iya. Iya, iya. Betul nanti kore, bâ. Ada, ya. Ah, itu na gantian. Arè kèng terpaksa kita rè, kita rè nge-live polana ta' andi' judul. Ta' andi' judul. Ta' andi' judul. Setiap tanya ka trètan-trètan rè mè'. Mon pola ta' andi' judul sabâ' neng è komen. Bâdâ anu. Kalau posang la, guys, bânnè kèng dâ' remma la cè' posang ongghu. Bânnè ghâmpang nyarè judul. Padâ'ân sè nyarè embi' èlang. Iya, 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 iya. Rencana arè marèna aghâbâyâ video. Video, kèng. Nah, arè kèng ngantos ca-kanca. Ca-kanca. Arè Suliman mèmbuna dhin ta' dâteng. Mèmbuna dhin ta' dâteng, ya. Arè Datuk la ngantos ulèng ghellâ'. Bah, siap hadir. Mara, dâteng Pondoh kan, guys. Tan-tarètan kèna mè'. Coba dâ' iyâ, guys. Sè andi' alur. Soalnya pusing kèna. Ini ta' pusing. Berbicarana dâ' iyâ. Mantul. Oh, arè anggap rè monitor, Dina. Mungkin ada yang mau ditanyakan dari rekan-rekan subscriber, dâ' iyâ. Tanya apa, dâ' iyâ? Mè' atanya masalah momen Dina kudu cetto. Engko' satèya minta pendapat alur, dâ' iyâ. Kita dâ' remma, dâ' iyâ. Soalnya IQ-nya kita sudah mulai penuh. Iya, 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 iya. Cè' abit sana. Bân polè Dina, apa ya, sè aghâbâyâ la na'-kana' rè la maso' kabbhi. Bân polè pas osoma. Apa? Apa lah? Apa jenenge guru? Rokat, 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 rokat. Rokat, rokat. Oh, sama rokat. Jadi, na'-kana' arè pas kelalaian untuk membuat. Bân polè bânnya' orèng sakè'. Terlalu sibuk, na', guys. Saporana, guys, mon agak lambat dâ' iyâ, mostingnya ro agak lambat, di saporana dâ' iyâ. Yan Daulani. Guyon ola bhâkalan. Adâ', guys. Jomblo, guys. Cek, cek. Dipersilahkan, guys. Jhâ' terpengaruh ka story rowa kan? Arè tukang ini. Coba. Bucok orang di story. Ya, aslina panas, guys. Kèng kita nemmo dâ' iyâ, wajan, guys. Arè ndi? Bantu, bantu cariin, guys. Arè andi' bhâkal, arè andi' bhâkal. Ghi mon ghulâ nèka andi' bhâkal, Bo. Jhâ' malawan, jhâ'. Mon songghuna di kantor nèka ghun ghulâ sè jomblo. Pas terros bilâ kolè bhâkal, bâgiân sè andi' bhâkal. Lho, napa tadâ' jomblo? Kan ghulâ menakdirkan untuk jomblo. Lah. Iya, iya, iya. Kèng la mè' pas jomblo seterusnya. Enjâ', la. La, ngajhi pas berondong dua. Kan nyanyian, "Berondong-berondong tua," dâ' iyâ, Wak. Nyaman rè, Datuk rè. Enaknya mencari mangsa, dâ' iyâ. Arè Datuk rè pernah noro' lidah, lidah kemèyan. Oh. Wah, kan dâpa'aghi Sorbhâjâ pabâli. Enjâ', kana', sebbhuttaghi nyamana, kana', bâgiân sè nonton, sebbhuttâ mongko nèng live streaming rè marèn. Sè nyebbhut dâ' iyâ Bu Yono dâ' iyâ. Bu Yono, Bu Yono. Kalangkong sapa, Bian? Bian Taulani, Bian la Taulani. Bergabung dâ' iyâ, sè bâdâ Mekkasân, Sampang, Bangkalan. Pokok la Madhurâ, guys. Bhâsa Madhurâ sè ngartè ka tang bhâsa rè. Mohon untuk komen. Cek dâri dimma, dâri dimma dâ' iyâ. Request ta' apa-apa, gitu. Karena bânnya' la kelalaian kita, gitu, guys. Abit la seminggu ta' ngupload. Seminggu ta' ngupload, guys. Ghi' merancang non lomba Satlantas sè Sumenep. Bro, guys. Ya, doa, minta tolong doa ghi, guys, tersukses ya, guys. Amin, amin. Ya, soalla rè demi kenyamanan para penonton kiya ro dâ'iyâ, guys. Yang kita cuma bâdâ giveaway, yang bulan tadi selesai gitu ya. Arèya jadi la sebbhut, mon ko' sangghu nè, manèng nyaman daddhi YouTuber. Kemarin sakit hati. Sempat berbincang-bincang dengan, apa, Ji? Dengan Mas Amin Al-Farizi, saya nèngghu Diva Nada Musik, ternyata Ini. ternyata sangat membantu dari acting, dari pengambilan video, terus dari editor juga mantap. Terima kasih atas bimbingannya. Iya. Bân polè subscribe-aghi Diva Nada Musik. Musik. Bân Diva Nada Kacong Musik. Arèya itu ya. Aro sè abhânto kita, maksudda ro aberri' arahan dâ'iyâ. Karena kita rè ghi' masih na'-kana', dâ'iyâ, ta' tao apa. Jadi berarti memberi video tentang apa-apa, guys. Saporana sè rajâ. Enjâ', soalla kita masih belajar. Belajar ini kèng, aduh, mlarat jadi ya. Cè' kelalaian kita dia. Soalnya jadi ya pikiran dia jadi kemai. Kumpul aja lawas sama kuliah. Masih arèya alako, ya arèya kuliah. Cuman satèya rè apa ya? Stay at home. Corona rè neng roma. Dâ'remma mon bâdâ apa-apa, guys, sama corona. Apa-apa tinggal hubungi Suharinda Kreator. Iya, mon masalah keluhan, guys, ya punya lah. Mending pun para netizen di zaman saya dulu mungkin tentang kedina sebenarnya. Arè sè nge-live, guys. Bânnè kèng apa, guys? Minta pendapat. Nah, ini minta pendapat. Minta apa ya? Anggap kritikan, kesalahannya kita di mana, kekurangannya kita lah. Saporana ya, polè ya, terutama ca'-oca' dhâri kita di video, tako' nè ya salah kabânnya'an kan, karena kita kan na'-kana' kènè' kan, pengen terbang di dalam itu terus ya. Soalla kita ta' punya pemimpin. Yang benar-benar yang pas neng YouTube. Kita belajar sama YouTube. Kita nonton-nonton YouTube ro la kan, tapi alhamdulillah yâ ta' nèro, yâ sakonè' bânnya'an yâ, dhâri yâ neng sini. Bân polè sakalangkong sè rajâ. Terima kasih banyak buat yang udah subscribe. Sampai sekarang sudah lebih 1000 subscriber. Terima kasih banyak buat kalian yang udah subscribe. Sèng apa pamane ya, guys, papagun deh ya. Matur nuwun ya. Ada yang ta' jawaban matur nuwun. Ghi' marè subscribe, è-subscribe sèttong kalè, guys. Mon è-subscribe sèttong kalè padâ ta' subscribe ya. Ada abâ'na ko' subscribe. Misalla subscribe terus mèra. Pas abâ'na ka budi. Cè'-ki pamèra polè. Tidak kunan, guys. Bâdâ sè ngoca', ko' bilâ bâ'na aghâbây video la, ko' è-subscribe. Iya. Satu kali ngupload, asubscribe misalkan. Bilâ ngupload polè, ko' asubscribe polè tadi? Loh, arè salah. Ada. Abâli dan Seharusnya mulai subscribe sakalèan. Wes cukup. Cukup like, komen, bân share ka tatangghâ. Mereka padâ tao ta' Iya, iya. Padâ neng bantu kata. Heeh. Mana? Coba Boleh, guys. Hubungi. Nyama èsangghu rè, guys, engko' bânnè Pion. Sampè' ko' bilâ lèbât è tatangghâ di mana itu. Yono. Iyâ engko' rè èmang ngareakin lupa sampè' kaya nembi. Bânnè anyama Pion, anyama Gufron. Sè nika anyama Gufron. Bânnè anyama Buyono. Ini apa lu bilang Buyono? Salah, salah. Dan orèng-orèng satèya rè sakè'. Alhamdulillah parèng Ibu SD. Nah, mon sè nika bânnè Dato', cuman pon pemeran daddhi Dato'. Nyamana asli sapa? Zain. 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 Mon gaulla Zain. Mon dhisana Sainuri. Wah, jodoh ya, guys. Aghâbây film sè judulla Guru Tugas Ollè Binè. Iya, bagus, bagus, bagus. Ghi' nyarè, bhânto nyarè alur, guys. Santre Production. Aghâbây film sè judulla Guru Tugas Ollè Binè. Nyarèaghi alur, nyarèaghi alur. Ya, insyaallah. Arè la bâdâ la tema, pon ghâmpang. Ghâmpang. Ko' palèng mèkkèraghi ghâmpang gitu. Iya. Terima kasih, kalangkong buat Santre Production. Santre Production. Ah, subscribe parlo dhin Santre. Dan apa dhin Santre? Santre Production. Oh, Santre Production. Oh, Dadang, Dadang. Dadang Danzelo. Poko' la, kalangkong atas masukannya. Kalangkong, apa, bro, Santre Production la nèngghu. Arè la bagian grup awaleng yang juga kita awaleng mikir pikiran. Mending nyaman gitu. Gitu, bro. Oke. Kita sudah mulai kehabisan materi. Gaji YouTube berapa? Iya. Oke. Alvin. Oke. Songkan rè, guys, mon gajina YouTube. Apa? Mon ta' kèng karena lèbur, guys. Adâ' anuna, guys. Enjâ', serius, mon ta' kèng karena lèbur. Ollè enjâ' satèya rè? Ma' kaluwar malolo, guys. Modal ya, negeri kosong, guys. Kada bârâmpa, guys. Enjâ', serius, guys. Jadi makela, guys. Ko' rè satèya rè mega copot, guys. Bilâ bânnè ollèna YouTube. Ko' mellè sapèda, nyangka jâ' ollèna YouTube, channel. Bânnè, bânnè ollèna YouTube. Cè' ngga' rèya, guys. Mon pas ngala' apan, polè dinna' rè kita èmonet, ya. Jadi masih perlu dukungan. Mon asli negajin YouTube kok hanya tanya kacakan. Arèya kun sebatas hiburan. Mon ta' kèng hobi, ca'na main YouTube, mon pas kun karo ngantos sampai sedih. Pèssè. Lah, tau. Kèng, serius. Kèng karena kita rè, guys, andi' mata. Bisa paling gitu, masih bisa bertemu dengan masyarakat lainnya, terkenal lah, bisa lain Malè ta' kita rè tidak disepelekan di bi' orèng, dâ' iyâ kan tujuannya. Ah, cè' saongghuna rè, tadâ' sakalè. Gaji YouTube lagi, tadâ' sakalè. Serius. Masalah proses. Ya, melengak lagi rèngko', rèk. Sombongan. Sombongan, guys. Bânnè kèng ollè apa? Serius, rè. Tadâ' sakalè, Dok. Bânnè kèng nyaman di YouTube. Bah, main pikiran, kan? Polè nè bidang komedi. Mon neng bidang nge-vlog bisa jadi komedi, bisa jadi vlogger, jadi musik dan semacamnya. Ya mon dhâddhi apa lah? Komedi. Ya jadi harus komedi, guys. Masalah film dulu. Soalnya kita berperannya di acting. Mon acting ta' kenna', dâgghi' materi ta' kenna', geger ta' lèbur. Adâ', jhât, serius, serius. Terbuka 100%, masalah gaji tadâ'. Adâ'. Adâ'. Kan kita èmonet, ta' keluar iklan nih. Jhât, serius. Pas mon keluar iklan, dhâddhi duta. Mon keluar. Saporan, guys. Salah ngoca'. Bânnè ikan, iklan. Mon saya keluar iklan, ro, dhâddhi duta sadat. Apa? Dhâddhi duta sampo laèn. Bro. Belajaran. Belajaran. Ya, serius. Mon ikan ghi' sombongan bakar-bakar. Cè' dâ'emma', sèn anu. Sèn ori. Engko' neneng adâ'. Ya, serius, kalangkong ka sapa? Alvin tello' duwâ' tello'. Nah, kalangkong sè rajâ. Subscribe ke aja. Alvin duwâ' tello' duwâ'. Ah, berapa? Tello' duwâ' tello'. Iya. Kalangkong atas masukannya. Kèng jhâ' jhât tadâ' uku, guys. Uku ya, mega roko' di masih. Bânnè sponsor. Ares roko'. Bânnè sponsor. Bukan sponsor sih. Laèn mon sing bid'ah lako bender, gajina rè ben. Bender pena, mon. Mon arè mebel, masalah lèncak. Masalah lèncak. Dhâddhi mon masalah lèncak karèya, guys. Bân masalah jengkah. Iyâ, korong kos, guys. Daripada lako, guys. Tidak rebba', rebba' dalam mon masalah gila. Masalah ya. Ya, kopi ya lu. Tora bindeng cetaknya. Mon masalah mano', guys, karèya, guys. Wah, karo mateppa' anuna bâddhâna mano' no, guys. Korong, guys. Aji sama gacor, urusan gacor. Berbincang-bincang. Lah, bincang masalah itu, Bre. Ah, bukan polè bodoh ngoca'. Apa? Betul. Aghâbây sè romantis. Ini, ini. Aghâbây sè romantis. Yang ini kita rè kelemahan dalam aktor binè'. Mon bâdâ sapa sè ngghi empuk-empuk, ya, alè' dero. Sè tao acting deh. Cara apa hubungi kita? Engko' alè' kèng ta' rajâ. Sakèng rajâ panoro' mon kèng tang alè'. Tang alè' ghi' ta' rajâ, Bu. Usaha konsentrat. Iyâ. Mon masalah konsentrat kali ya. Bunè tokang julu konsentrat aku, guys. Ya, mon terro lencang apa messen kan? Siap, tak layani. Zain, Zain. Bâdâ neng deskripsi. Ini Zain, jhâ' Zainuri. Zainuri ro nyama dhisa, guys. Mon nyama Jakarta nèngko', Zain. Zain dâ' iyâ. Zain, dah. Bisa ari dâ' iyâ, guys. Saporan mon dinna' rè jhâ' bânnya' mobil lèbât. Bengkel loro. Iyâ. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Bu, ini ngajak terlanjur ka dilao'. Pak Arokan. Udah terlanjur. Ya, apa lah bahasa itu? Nggak ada lah. Dhina lo, anggap mereka berbincang-bincang tentang posang nih. Ya, posang ta' nemmo judul. Polè apa sè pasang? Pasang, pasang. Aduh. Wah, mana pasang gol dua malam kan, guys. Sejat ngerjat, bro. Jadi, ta' tao dia tuh. Ta' ngartè nulisnya gitu, ya, Kak. Iya. Satu. Satu ada pinter pemahaman. Ko' ghi' belum cukup omor dâ' iyâ, ro. Ini masa-masa Adoni. Remaja. Ya, live ya. Ambulat ya. Itu lagi bahasa saya ke video kemarin saya tentang Tuhan tuh di soalnya kan malam. Jadi, ya, bagi hibur dia mana ke bayi Tuhan tuh. Jadi, usaha ke makam deh, jangan. Tapi mon ke makam, cara ini sakonè'. Dhina lah, tunggu video berikutnya. Jadi, sampai ka dinna', kalangkong, silakan gabung. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.